بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنگت آک، سکندر براہوئی نا سلام قبول مرے۔ براہوئی ٹی وی نا اسہ پوسکنو پروگرام سے تو حاضر اٹ۔ اینو کنتو وار اسہ محبوب و بندغ اس، اسہ زیبا و بندغ اس، ارا زیبا و بندغ او۔ او دا کنا چنکی نا یاد آکو او یار آکو۔ دا وخت آ چنکی نا ہیت آتے ہم کرون، لیکن اوڑا مہ اٹ براہوئی ادب نا حوالہ اٹ، براہوئی زبان نا حوالہ اٹ ہیت مرو۔ کنتو عبدالحق مجروح صاحب ءِ۔ عبدالحق مجروح صاحب براہوئی زبان نا خاموش و مجاہد اسے، شاعر اسے، ادیب اسے، او بھلو وخت اسے آن براہوئی ادب ٹی کاریم کیک، براہوئی ادب ٹی لکھک۔ تو مجروح صاحب، السلام علیکم۔ انت حال ءِ؟ خوش ارے، جوڑ ارے، ٹھیک ٹھاک؟ خوش مسن ارے۔ دا ہراتم ای کبو سید خان نا اسکول ٹی خواناٹہ تو داڑان بارو زیبا و بندغ الو، او ہراتم دا پچ بیناکہ پیشتناکہ راہی مسکہ تو دنیا ہراکہ تا کہ یار دا اسہ بھلو لیڈر اسے، دا عالم۔ میر محمد صاحب بھلو وخت سے بھاز سال آتا پد میر محمد صاحب نا دیدار مسنے۔ خلق نیوز فیض آباد براہوئی ٹی موجود اٹ۔ دا ہمے خلق ءِ ہرانا، ہرا علم و ادب نا اسہ مرکز اسے۔ تو اینو ہڑتوما سنگت آک انتو موجود او، چنکی نا کنا سنگت آکو، چنکی نا کنا مہربان آکو، علم و ادب تو تعلق تخوکو۔ سر مچے بنفبو یاد آتی متکنا، امر نم براہوئی ادب ٹی امر بسرے؟ جی۔ ڈاکٹر عبدالستار صاحب نا براہوئی ادب تو وابستگی اول اسکہ۔ بابو پروانہ وختاً فوقتاً است بسکہ علم اخبار نا حوالہ اٹ۔ اوکا پد ہنائی ڈاکٹر صاحب ءِ باقاعدہ علم اخبار ٹی ہفتے وار منہ نوشتہ کریکہ، دا اونا افسانہ نا حوالہ اٹ دا ءِ خط و کتابت بابو تو رابطہ اسکہ، گڑا ہندا انت رابطہ نا حساب آ ڈاکٹر صاحب نا علامہ جوہر براہوئی تو مس وابستگی۔ گڑا اوفتے ہندا براہوئی ادب نا زبان حوالہ اٹ گڑا اوتے تو اسہ مشورہ اس کریر، اسہ ادارہ اس پلار، ہرا پہ تخار براہوئی پبلیکیشن، صحیح۔ فرید آباد، ہرانا ڈاکٹر صاحب انت اسکہ، سرپرست اسکہ، سائیں جوہر اس کاریم کریر۔ گڑا او کہ ارے اسہ مسہ توئی او رسالہ سے نا اجرا ءِ کرے، سمجھاس؟ او پابندی اٹ بھلو خواہد خواری اٹ ہمے دور ٹی ہندا پوسٹ آفس نا انت اس دا ءِ، ہمے انت آتے اٹ او تینا ہمے جاری تخار۔ تقریباً مانا 17 پرچہ دانا او جاری کرے، 17۔ اوٹی بھلو اسہ تاریخ اس، اسہ انت اس محفوظ ءِ، اگر ہمو بایدے کہ ہمو 17 انت دوئی مریر، اوتے جلد مرے، او داسہ ریکارڈ۔ نم مطلب ہمیکا گڑا ہیل ننا کر۔ ہو ڈاکٹر صاحب ءِ۔ ڈاکٹر گڑا صاحب۔ ہمو دوران صحیح، سائیں صحیح، بسکہ صحیح۔ بابو صاحب دا صحیح، صحیح، صحیح۔ خان تو صحیح، داسہ اس ای ہیت اس پاوہ سنگت آک، داسہ ڈاکٹر عبدالستار براہوئی نا پن ءِ بار بار بنرے۔ ننا پوسکن آ نسل شاید اوڑا واقف مفرو۔ او اسہ بھلو عظیم ءُ انسان سے، انشاءاللہ زندگی مس اونا انٹرویو کرون۔ براہوئی ادب ٹی جوہر صاحب تون اوار محنت، خید خواری کروکا بندغ ڈاکٹر عبدالستار براہوئی ءِ۔ اور ڈاکٹر عبدالستار براہوئی نا پین اسہ بھلو خصوصیت اسے، او ہزارہ نوجوان آتے جذبہ تس تیار کرے۔ ای نمے اسہ کسہ اس بنفو۔ ای ہندا کبو سید خان اسکول ٹی خواناٹہ، اودے ہندا خبر تما کہ یار دا مار اسے ارے مچہ داٹی گڑاس تو کنا خلق کہ ارے بھاز داکان مر بلوچستان نا سرحد آ، او بالکل ہمیڑے ہچو نا سواری اس نا، ہمیڑے تینا موٹر سائیکل اس اس تہ، ہمے موٹر سائیکل آ ہمے دور ٹی ہمیڑے بس سرمس، صرف ہندا خاطرا کہ کنے انکریج کے، بس کنا چنکو خلق اس غریبی حال اٹ، ہمیڑے توس کنتو کچہری کرے، کن کن کتاب ہیس، او اوڑا پد ہنو کنتو دوستی اس، محبت اس جاری تخا، بھازا کتاب آتے کنے تس، کنے شعور تس، کنے خوانفے۔ اوڑا پد وخت اس ہندنو بس کہ ہرا وخت آ کنا ہمیکا خلق آن بننگ ہننگ داڑے ہائی اسکول آ مشکل اس، تو ڈاکٹر صاحب کنے آفر کرے، ای ہندا ڈاکٹر صاحب آستا وتاخ ٹی تقریباً 6 تو ایسکا ای داڑے رہاٹ اور کنے دا تینا الواد آبا پالار، کنے خوانفیر، کنے کتاب تسر، کنے ارغ تسر، ہندن سمجھ کہ کنا اگر مچٹو دا سماج ٹی گڑاس کنٹریبیوشن ارے تو اونا بنیادی سبب آک ہمے بندغ آکو ہرافتے ٹی اسہ ڈاکٹر صاحب ہم ارے، ایلو بھاز آک اریر، اوفتا بھی ذکر ءِ کرو۔ تو اینو کنے ہمو خاطر ہم خوشی ءِ کہ ڈاکٹر صاحب تو موجود اف، لیکن ڈاکٹر صاحب نا ایلم کہ ارے عبدالحق مجروح صاحب موجود ءِ، دانگا میر محمد صاحب موجود ءِ، تو بھاز ہی خوش اُن۔ اچھا، او لکھارے، گڑا نم لکھنگ شروع کرے؟ ہاؤ، گڑا دا انت لکھانرے؟ اینو اسکا انت انت لکھانرے؟ زیادہ انت، زیادہ نما انت نہ، مریک؟ نہ، نثر ٹی بھاز لکھانن، شاعری بھی کرینن، نہ، نہ، تو مطلب افسانہ۔ اچھا۔ ہاؤ، افسانہ لکھانن، کہانی، یا ہندن دا تینا نظریہ نا حوالہ اٹ۔ زیادہ ہراڑے نما مواد چھاپ ننا مسنے؟ ایلم ٹی ایلو استار پوسکن ہرا استار نا مسنجر آ، ہمو استار ٹی بھی ارے۔ اچھا، سنگت نا ہراتم دور اس، سنگت ٹی ہم چھاپ مسنے گڑاس؟ ہاں، ہاں، بالکل۔ اچھا، نا تینا مضمون وغیرہ ہم چھاپ، ہاں، مسنے؟ کنا ارے، بالکل افسانہ اس، مضمون دا وخت اسکا گڑاس نما شعر شاعری تا مجموعہ اس یا کتاب اس چھاپ مسنے یا متنے؟ نہ، بہرحال نن او انتے منہ دلچسپی ہلتون، ہمو سنگت آتے ننے آن شکایت ارے کہ بھئی داخہ نم متکنو بندغ ارے دا میدان ٹی، دا انت ٹی، داڑے سیمینار آتے ٹی بھی نما اسہ کردار اس مسنے، دا اے یا سائیں جوہر تون اسہ رضاکار نا حیثیت اٹ اول آن ہمے ورنائی آن نما تعلق اس مسنے، او خضدار نا سیمینار آتے ٹی یا پاکستان ٹیلی ویژن نا مشاعرہ آتے ٹی ہمیشہ نم اوار مسنے، لیکن نما تخلیق انتئے مونا بتنے؟ اوٹی او کنا سستی ءِ تینا۔ ایون ارے، ہنداخہ شاعری نما مروک کتاب اس نا خاص اٹ ہتین تا۔ جی، جی۔ ادب اٹی، براہوئی ادب ٹی زیادہ دیر آ انسپائر مسرے؟ سائیں، اسٹ تو ای پروانہ صاحب نا شخصیت آن کہ او داخسو بھلو بندغ اس ئسکہ، اللہ پاک اودے علم و اوخہ تینا قوم تینا انت کہ داخہ درد تکلیف ئسکہ، لیکن یقین چارے او بسکہ۔ چنا تون چنا ئس، بھلا تون بھلا ئس۔ واہ۔ اونا اسہ زیب اس ئس، اونا انت ئس، دا نن ورنا تا نیام ئٹی توسکہ، اونا زیبا انگا دروشم، زیبا انگا دستار۔ ماشاءاللہ۔ او نن او ہرا پنت نصیحت آک اونا، سو ای منا حقیقتاً پروانہ صاحب آن انسپائر۔ گڑا ولدا کہ ڈاکٹر صاحب داڑے سیمینار آتا سلسلہ مس شروع، تہ کارڈ جوہر صاحب راہی کریکہ ڈاکٹر آ، ڈاکٹر ہمو ٹائم آ ڈیرہ مراد آ شفٹ مسس۔ او تینا مصروفیت آتا وجہ آن بننگ کتوکہ، مگر تینا طرفان کنے ایز اے نمائندہ راہی کریکہ۔ صحیح۔ او ہندن کنا منہ جوہر صاحب تو اسہ عقیدت مندی نا اسہ انت اس مس۔ داسہ تہ یقین کا اسہ ہیت پا اسہ ننا اوڑتون روحانی رشتہ اس۔ براہوئی ادب ٹی نمے جوہر صاحب نا مرید پارہ، ہنداخہ جوہر صاحب تو محبت ءِ، انت سبب ءِ؟ نمے اسہ پین سہی، نن اونا انت ئسے دا ہمے ورنائی آن نن داسکان اودے خڑکی آن خنانن۔ او دہننگا دا قوم ٹی دونو سنسیئر، دونو سچا، دونو سادہ، دونو کاریم کروکو بندغ، دا ننا خوش بختی ءِ۔ جے ننے ٹی اونو بندغ اریر، بابو پروانہ نا نعم البدل پانہ۔ بابو ہرا انت اس مشین اس اسے شروع کرے، او دافتے ہرا ٹریک آ سوار کرے، دا تینا ہمو ٹریک ءِ ہلکو۔ واہ۔ تینا منزل ءِ ہمے اسکان سر مسر۔ جوہر اسہ رخ اس اف اونا، اونا شخصیت نا مچ آ پہلو۔ اسہ ہی وخت آ او عالم اسے۔ واہ۔ سمجھاس؟ اسہ ہی وخت آ او قوم پرست اسے، اسہ ہی وخت آ او ادیب اسے، شاعر اسے۔ او ہر منہ اونا انت کرے۔ او تینا ہر کردار تو انصاف کیک۔ ہاں، بالکل۔ اون اف کہ بس عالم اسے تو پن ئے عالم، بس اسہ پن ئنا عالم اسے۔ جی۔ براہوئی زبان نا مستقبل ءِ امر خنرے؟ ادارہ کو داسہ ماشاءاللہ۔ سئے حقیقتاً تہ نن پانہ کہ ہمے ہرا جذبہ والا بندغ آک ئسرہ، صرف ایفتا ہچو منہ پین مقصد اس الو، صرف اوفتے تینا زبان، تینا نظریہ نا ہرا محبت، عشق ئسکہ، گڑا او تینے آ سوری سختی تے سہار انت کریر۔ بابو پروانہ جیڑا بندغ نا نما مثال مونا ٹی، اونا ہندا اسہ وخت اس کنتون تینٹ پارے کہ بھئی ای دا ایلم ٹی ہنداخہ مصروف مسنٹ کہ ای تینا الواد آتا حق ءِ بھی ادا کننگ کتنو۔ تو دا دور ٹی داسہ کہ ارے، حالانکہ او وخت آ ہمو متنے کمیونیکیشن گیپ آک مسنو، پوسٹ آفس نا ذریعہ مسنو، ہائے ہائے۔ ون مین شو۔ ہائے ہائے۔ اسہ بندغ مسنے، ادارہ ءِ تینا لکھانے، خط آتا جواب آتے تینٹ تسنے، او ہموکان بسنے، ہمو ترتیب تسنے، پریس ٹی بسنے کوئٹہ غا، ہمیکان انت کرینے، چھاپ کرینے، ولدا ڈاک ٹی ہنانے، ٹکلی خلکنے، پت آتے دو اٹ نوشتہ کرینے، مون تسنے، سندھ ئنا کون کون ٹی ایلم ءِ سر کننگ مسنے۔ صحیح۔ داسہ کمیونیکیشن صفا انت مسنے، دا نیٹ آکو انت آکو، لیکن ہرا حق مننگ کیک نا، ہمو کاریم مننگ ٹی اف۔ ہمے اف۔ ہمے بالکل، جذبہ اف، ہمے جذبہ اف، ہمے سنسیئرٹی افک۔ داسہ پنچ سنگت و بھی ہندن تینے آن خلسہ دونو کرو۔ ہاں۔ منا اسٹ ایلو آن منا ہندنو کہ بھئی دا جب تے نوا دا کنا کمزوری پاش کے نوا دا، ہاں۔ منا ہمے افک جذبہ۔ او داڑے ہندا نن تو علم ءِ کہ اسہ بندغ اسے اللہ پاک ہندن لائخی اس تسنے کہ بھئی او مونی کائے، تہ ایلو سنگت ءِ لڑزہ ہلیک کہ بھئی دا نوا کنے کراس کے، او ہندن کوشست کے بھئی دادے پدی خلک۔ ای پاپا نن خوش نصیب ان کہ نن پروانہ صاحب تو نن منہ ہنان اودے اونا انت آتے ہیت آتے بنگن، اونا نصیحت پنت آتے بنگن، او جوانو محبتی او وخت خنا۔ ہائے۔ ہر کس ءِ اسہ جذبہ اس ئس، اسہ انت اس ئسکہ، جنون اس ئسکہ۔ ہمو حد اسکان شہید بسمل ئسکہ، زباد ئسکہ، سرہ ہمو وخت اس ئسکہ۔ بھلو زیبا وخت اس ئسکہ۔ شہید عادل ئسکہ۔ بھلو زیبا۔ داسہ نم تینا شعر اس ذہن ئٹی یات کبو، ہمو وخت اسکان سر تو نن کچر کین۔ سر، نن چنک ئسن اور نم ورنا ئسرے، داڑے قبو سید خان ئٹی نن خوانانہ۔ اور نم ماشاءاللہ تینا ہمے وخت آ زندگی نا زمانہ نا کاروبار ٹی داکا تیار مسرکہ خلق فیض محمد آ زیبا و پوچ نا بش مننگ تولنگ مخلوق تو۔ ننا گڑاس شرارت آک، گڑاس شیطانی، گڑاس آک جوانی خلیق، گڑاس یات نمے ارے یا افس؟ بھئی نم بھاز چنکو صابرین و چناس ارے تینا خلق ءِ الارے داڑے مسافری دور ٹی ارے کہ غربت نا دور ئسک، نمے ہندا مخلص ئسرے تینا براہوئی تون، خواننگ تو نے بھاز شوق ئسک۔ نن تینا آفیس آتا ہنانہ بسنہ، شام ئنا وخت ملاقات مسہ، وخت متو۔ متو، ہاں، بس نن ہندا۔ تینا بس سنڈے آ نمے مسکہ موکل، اراغا ہنارے غریب بسرے، پین نمے غلط کاریم الے تو ماشاءاللہ نما خواننگ آ بھاز شوق ئسک۔ اچھا، ہندا نما یاد، ہندا اس ننے آ۔ نما ابا ہندا پیرنگ آ، بیماری اس ننے خواننگ نا۔ ہاں۔ ابا نما پیرنگ آ بسکہ، چاچا نن دتا ملا کہ نن تو قریبی ئسک، ہندا نمکن کہ کنا چنا خوانہ۔ ہاں۔ بھاز نن تو خوش۔ بھلا تا بھلو، بھلا تا بھلو۔ ہمے نمے دعا کو بھلا تا اللہ نمے بھلا تا اثر نما، کل ئنا دا مہربانی کو۔ اینو اگر منہ لفظ خوانانن تو اوٹی دا نما ڈاکٹر عبدالستار نا ایلو سنگت آتا مہربانی کو۔ سنگت آک، دا دنیا ٹی اگر بندغ اس جوڑ مریک، اونا وجہ بھلو قصہ مرہ، بھلو کہانی مرہ۔ اور کہانی ہمے کردار آکو ہرا اودے مدد کیرہ، ہرا اودے کمک کیرہ، اور کمک کبو وخت اس کس اسے نا، غریب اسے نا، او بندغ جوڑ کبو۔ قوم اکن بندغ جوڑ مرو، ہمے ہرا بندغ نما کمک اٹ جوڑ مرو، ہمے ولا ہزار آ پین بندغ جوڑ کرو۔ جی سر، شعر۔ شاعری سائیں ننے یاد افک۔ گڑاس داسہ تینا نعمت آتا ملک۔ مولانا پاک رسالہ سے پٹھان مسلم خوانانہ۔ ہاں۔ ہرا تو کنے ہرا تو رسالہ ختم ہو گیا سے۔ سائیں نا، سائیں نا شعر۔ چلو ٹھیک ہے۔ مرشد نا۔ چلو ٹھیک ہے۔ واہ واہ۔ سائیں نا سے شعر سے تو قلم قصہ کر رازدان آتا مون آ۔ واہ۔ قلم قصہ کر رازدان آتا مون آ۔ ہائے۔ مرے روشنائی گدان آتا مون آ۔ ہائے، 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 ہائے۔ واہ۔ ہمو زندہ مردار نا ہیتے کپہ۔ ہائے۔ ہمو زندہ مردار نا ہیتے کپہ کہ شرم بفک اودے شغان آتا مون آ۔ واہ، واہ، واہ۔ امر زند ئنا لطف جوہر برو۔ واہ۔ امر زند ئنا لطف جوہر برو، ننے بے قدر بدگمان آتا مون آ۔ ایلو یار اسہ نا متکنو سنگت اس، کنا متکنو سنگت اس، استاد عزیز اللہ عزیز پنجپائی نا اسہ شعر اس۔ او کنے یاد ءِ شاید دا ریڈیو پاکستان کوئٹہ نا اسہ مشاعرہ سے ٹی او پاریسس۔ او کنے ہنداخہ دوست بس کہ اینو اسکان کنے یاد۔ واہ۔ واہ۔ پائے، است پائک اینو تینا یار ئنا ہیت آتیکن۔ است پائک اینو تینا یار ئنا ہیت آتیکن، زیبل آتا شہر ئنا سردار ئنا ہیت آتیکن۔ اوہ، واہ، واہ۔ ناگمان آن ایکہ خسا گندار اس گدان نا کاٹم آ۔ ناگمان آن ایکہ خسا گندار اس گدان نا کاٹم آ۔ چوٹ پنوکا ہمے گندار ئنا ہیت آتیکن۔ واہ۔ است پائک اینو تینا یار ئنا ہیت آتیکن۔ آخری انداز ءِ کہ عشق انتے پارہ دا ہیت اسے بھلو عزیز۔ واہ۔ عشق انتے پارہ دا ہیت اسے بھلو عزیز۔ نی بہ عاشق عشق ئنا اسرار ئنا ہیت آتیکن۔ ہائے۔ است پائک اینو تینا یار ئنا ہیت آ۔ جوہر نا، جوہر نا یاد بس؟ ہاؤ۔ ہاؤ۔ چراغ آتے روشن کرورے بروٹی۔ واہ۔ واہ سائیں۔ چراغ آتے روشن کرورے بروٹی، کنے تینا است آ ہتورے بروٹی۔ اگر ساڑ نفرت نوشتہ ارے۔ ہائے۔ اگر ساڑ نفرت نوشتہ ارے، ہمو کاغذ آتے ہشورے بروٹی۔ ہائے۔ چراغ آتے روشن کرورے بروٹی، کنے تینا است آ ہتورے بروٹی۔ واہ۔ تو سنگت آک دا حوالہ آک، دا قصہ آک اسر۔ گڑاس ورنائی ءِ تینا یات کرین۔ قبو سعید خان شہداد کوٹ ضلع نا چنکو شہر اسے، ہراڑے ای خواناٹ، ہمے سنگت آتے اینو یاد کرینن، ہمے سنگت آتے بسن کچہری کرینن۔ امید ءِ کہ نمے دا پروگرام خوش برو۔ و انشاءاللہ ہندنو پروگرام آتے تو ولدا نم تو ملاقات مرو۔ نما بھاز بھاز مہربانی۔